Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō tatou kātaki pea ke manuʻia te taʻu foʻou ʻaeni kua tou fai fagona ai, 2013 kia tatou tatau. ʻI te ʻuluaki felāveʻi ʻa tatou ʻi Toku tofiʻa ʻi te taʻu foʻou ʻaeni 2013, kua fakaʻau mai leva ki te ʻapi ʻo te tamai ʻaeni ko Mikaele Tuita ki ʻona fakamatala. Mamata mai. Mikaele Tuita, mālō pe ia siʻou maʻuli pea mo te toe maʻu pe ia ʻo te ʻaho foʻou ʻaeni. ʻIo foki, mālō Niletesi. ʻE maʻuli pe, pea mo te lelei pe, pea mo te fagona foki. ʻIo foki. Ko taku fia ʻiloʻi meʻa fuli ʻi te tofiʻa Mikaele, kua fakaʻau mai leva ki tou ʻapi. ʻE feala la ke ke tuku mai ia te higoa ʻo te koga meʻa ʻaeni kua ta palapalalau ai? ʻIo. Mālō Niletesi. Kaʻe ʻi ai muʻa ta palapalalau, tuku pe muʻa ke tou ʻavatu pe he fakamālō ki te poto ʻou. Kua feʻauga pe ia te ʻu fakaʻapaʻapa fakafenua neʻe tau mai te pogipogi uhu mai te fale talalogo ʻo koutou pea kua ta feʻauga pe ia. Kaʻe au fia tali atu leva ki tau fehuʻi. Neʻe au tupu ake au ʻe higoa pe te ʻapi ia ko Haleʻo. Kaʻe mole au ʻiloʻi au pe koteā tona tupuʻaga. ʻIo. Pea ko tau la nofo ʻae ʻi Haleʻo nei Mikaele, ko te faʻahi ʻo tau tamai, pe ko tau faʻē? Neʻe au nofo heni ko te ʻapi ʻo taku tamai. ʻEi, ko taku tamai ʻe higoa ko Filipo Tuita, ʻaliki foʻou. Ko tona ʻapi ʻaeni. Pea ko tou ʻapi pe ʻi Vaitupu nei ʻe ke mahino ʻe higoa feia? ʻEi, ko toku ʻapi pe ʻaeni ʻe higoa feia ko Haleʻo. Pea ko Haleʻo ʻe feala ke ke fakamahino mai peʻe fakahāhā mai ʻona tuʻakoi? Ko te tuʻakoi ʻo te ʻapi ʻaeni ko Haleʻo, ʻe ke sio atu pe ki te fale fono ʻae neʻe tuku mai ai. Ki te gataʻaga ʻo te foʻi kau palahi neʻe hifo ai ʻae ki te tai, pea mo te fale ʻae ʻe tuʻu ai ko te tuʻakoi pe ʻaia. ʻE feafeaʻi tona ʻalu ʻaia he ʻi te kauʻala ʻaeni he ko ʻeni ʻe mahino ʻe ke maʻu kauʻala lua. Ko taku ʻaia hifo, mama, ko au ʻoluga pe ʻo tuʻakoi pea mo te moʻi kele ʻaeni ʻo te tagata ʻaeni ko Soane Vehika. ʻEi, pea ʻoluga pe ʻo tuʻakoi pea mo te ʻapi ʻae. ʻAe nofo ai ia Masimila? Masimila, Velagila la. ʻIo. ʻE higoa te ʻapi ko Velagila la. Kaʻe feafeaʻi te hake leva ʻae ki ʻuta? Pea hake leva te hake ʻae ki ʻuta, tuʻakoi pea mo te ʻapi ko Falekuli. ʻE feala ke ke fakamahino mai Mikaele, ko ʻeni foki ia kua haʻu ia Sagato Petelo Sanele ia ʻo leʻoleʻo ʻi tou ʻapi. Neʻe feafeaʻi ia te fakakaukau ʻaia? Neʻe mole ʻiloʻi foki ʻa Vaitupu nei pe neʻe ko ai ʻae neʻe na fakaʻau te Sagato ia te heu ʻo te temi ʻaia. Pea haʻu mai la te Sagato tau mai ki ʻUvea nei, ki Vaitupu nei, ko te temi ʻo te pātele ko pātele Kapeliele Taufana. Ko ia neʻe pule palokia. Pea mai te fakatātā ʻo tuku ʻi Vaitupu nei pea fefihiʻaki Vaitupu nei. ʻA te kalasi ʻe higoa ko Siaina, ke ʻave te fakatātā ki te koga meʻa ʻaeni ʻe tuʻu ai la Sagato Luka. ʻA te falemahaki. ʻA te falemahaki. ʻEi. Pea te kalasi ko Nefunefu, ke ʻave ki te ʻapi ko Lotofeke. ʻE ta palalau nei ke, kaʻe fakalogo mai nei ke te Vaitupu. Pea ko te Vaitupu foki ia ko te taʻi tagata kehe neʻe mole kau natou ʻi te ʻu fakatuʻutuʻu ʻaia, te Vaitupu ʻaeni neʻe hoki tutupu ake pe natou ʻanai. ʻEi. ʻA te kalasi ʻe higoa ko Fakavaka, ke haʻu mai pe ia ʻo fakatuʻu ʻi heni. Pea ko te kalasi leva neʻe higoa ko Suva, ke ʻave ki te koga meʻa ko Vaitauolo. Pea fai te fihi ʻa Vaitupu, kaʻe ko te heu ʻo te temi ʻaia ko te tagata ko Petelo Vaka. Pea mai leva te heu, ke mai he kafa, ke toho ʻi Vaitupu nei kātoa. Pea peluki, ki te pelulu ʻae ʻi Lotomalie, pea ko te pelulu ʻae ʻi Lotomalie kaʻe toho ki, pea tuʻu te fakatātā. ʻO fai atu la, tōtonu mo heni, mo Haleʻo. Lotomalie ʻaia ʻo Vaitupu. ʻEi. ʻAe ʻo laga ʻi te fakatātā heni. Ko tona la ʻuhiga Mikaele, ko tau la nofo ʻaena, ʻe mole feala ʻanai he ʻaho ia, ki tau fānau, peʻe ko ʻonatou mokopuna, ke natou ʻomai ʻanai ʻo toe fihiʻi ia te kele, ʻo hage pe ko koga kua hoko ʻi te temi nei. ʻAia Niletesi, he ʻino atu foki kia natou ʻe mole neʻe muli mai. ʻAi taku nofo mole toe feala ʻaeni. Neʻe au nofo heni. Pea au sio ki te poko pipili ʻa taku nofo mo te fakatātā. Pea au vete toku kiʻi ʻapi, kaʻe ko toku kiʻi ʻapi sima. Pea au vete leva au kau ʻalu au, kaʻe tuku la te moʻi kele ke faʻiteliha ai te kolo ʻae ko Vaitupu ʻi te misa mo te katoaga mo te tameʻe mo te ʻu meʻa fuli ke faʻiteliha la natou ʻi ai. Hage pe leva hau molaga. Kua mulimuli pe foki te tonu ʻae neʻe toʻo e taku ʻu kui, tuku la te moʻi kele mo Petelo Sanele. Koʻena ʻe mahino mai Mikaele, neʻe ke mavae leva, ʻi taku ʻu kumi logo neʻe kua fai pe ʻi te ʻu taʻu kua hili, tafito kia koutou ʻaeni ʻe nofo ʻi te matatai, ʻe lahi pe ia te ʻu matuʻa neʻe natou ui fenei mai, ʻe nofo ʻi te matatai, kaʻe ʻi ai pe tou lalo ʻakau ki ʻuta. Io. ʻE nofo matou ʻi te matatai ʻaeni, kaʻe ke sio ki te potu ʻuta, ʻe? Ko toku ʻaia lalo ʻakau. Io. Ei. ʻO ʻalu atu ia ki te loto fenua, ki te foʻi ala ʻae tusi age te loto fenua, ʻo kaku ki ai. Te koga meʻa higoa ko Falekuli. Io, ʻe ke toe kau pe koe ʻi te koga meʻa ʻaia. ʻO ko taku kaku atu, tou kau ki ai. Kei ʻi ai he koga Mikaele, kei ke fia vaevae mai, peʻe fakamahino mai, ʻe tuha ia pea mo tou ʻapi ʻaeni, neʻe feala ke toʻo ia te higoa ʻo tou ʻapi, he ʻu koga maʻuhiga neʻe fakahoko ai ʻi te temi pagani? Io. Ko te kiʻi fakamatala pe neʻe gali kua ke logo ai pe la, feia pe ki te ʻu tama gaue ʻaeni. ʻO ʻuhiga la pea mo te kiʻi foʻi ʻuga mo te kiu. Kua ko pe te maka ʻo te kiu ʻe tuʻu mai. Pea ʻe ke kau ki ai, ʻe ke ʻapi ki ai? Ei, ki te koe ʻaia ʻapi ʻaia nofo ia te maka ʻo te kiu, higoa ia ko Faletogo. Pea neʻe ko te fakamatala foki ki ai, ʻe fakamatala foki ko te kiu pea mo te foʻi ʻuga, kaʻe mole fakatātā pe ia ki ai, kaʻe ko te ʻu gali ʻu faʻahi kehe ia. Ei. ʻE gali haʻu te foʻi ʻuga ia, takataka heni ʻo felaveʻi ia mo te kiu. Pea ui age leva e te foʻi ʻuga ki te kiu, ʻe ina fia fai ʻi te motu ʻae ko Nukutapu. Io. ʻAe ifo pe ʻe haga mai ai. Pea ui age te kiu ke ʻalu ia, mole ko hoʻona ia motu. Kaʻe kole age pe e te foʻi ʻuga, ʻe tuku age te motu mo ʻona. Pea ui age leva e te kiu, pea tā lele. Tā lele pe ko ai ʻae vaʻe vave ia tāua, ko ai pe ʻe muʻa ki te motu, pea ina maʻu. ʻO falala foki te kiu ia ki ʻona kapakau. ʻE sio mai foki ki te foʻi ʻuga ʻe tolotolo age, ko te kiʻi manu ia mole. Pea ui age pe te foʻi ʻuga ei. Pea ina hopo ki tona maka, ki tona ʻu kiʻi nofoʻaga, seni pailoto. Nofo te kiu ʻi te faʻahi ʻae, nofo te foʻi ʻuga ʻi te faʻahi ʻae. Pea ʻala ake foki te kiu ia ʻo sio mai ki te pulou ʻo te foʻi ʻuga pea hape ia mana. Ko tana pulopulou la ʻae, mo tana ui mai ʻe ke mafai lele ki te motu ʻo feafeaʻi. Pea toe moe te kiu. Kaʻe kua ʻosi fualoa te ʻalu ia te foʻi ʻuga, ko te geʻesi pe ia pulou. Ei, ʻala ake foki la te kiu ia. ʻO ʻalu atu, kua kohu mai te kiʻi afi ʻa te foʻi ʻuga ʻi motu mo hivahiva mai ai leva. Kua fai tana ia kiʻi tunu. Ei. Pea mole kei gaʻi le fakahanapule ake pea maliu age ia ʻo ʻalu ki te motu ʻae ko Nukuteatea. ʻO ʻalu ʻo nofo ʻi te vai ʻae neʻe higoa ko Vai ʻo Kiu. Kei tuʻu pe te vai ʻaia? Ko te vai ʻaia ʻe ke logo ʻi Nukuteatea higoa ko te Vai ʻo Kiu. Ei. ʻO maʻu ai leva ʻae e Alele ia ia Nukutapu. ʻI te fakakaukau poto foki ʻa te foʻi ʻuga. ʻA te foʻi ʻuga. Io. ʻE fakamālō atu ia Mikaele ki te ʻu koga maʻuhiga ʻaeni kua ke vaevae mai, ʻe tuha pea mo tou ʻapi foki ʻaeni neʻe ke tupu ake ai, ʻe hoki hoko atu pe ʻaena he tahi kumi logo, heʻe feala pe ʻaena ke tā fakaaʻu leva ki te ʻapi ʻe ke nofo ai pea mo siʻou kiʻi famili ʻi te lakaga ʻaeni. Fai pe koe, Niletesi. Kaiga, kua ʻosi atu leva ia te ʻuluaki kumi logo ki te tamai ʻaeni ko Mikaele Tuita, ʻo ʻuhiga ia pea mo te ʻapi ʻaeni neʻe maʻuli ai talu taʻana tupu mo tana ʻu matuʻa. ʻE hoki fakaʻosi atu leva ʻi te ʻu vahaʻa ʻaeni ka haʻu, ʻe tou hake ʻaena ki tona ʻapi ʻe tuʻu ʻi Vautapu.